Chanchin lorkhom ngaithlatu ni thlirtu hei zong zong nen reng kan chibai. Von July ni 26, 2024. Arunachal Home Minister Mama Natunga chun state sunga check gate 22 ka tia AI based CCTV camera hmang a chang ti Thawleni han a ti. Mabaka hin check gate 30 ka chu dan phal loi thero lak lutna a chang loina dingin tha taka i veng a chang a tisa. Check gate 22 ka tia AI thiamna in thuam CCTV camera i sia hi state pon an tanga dan phal loi thil lak lut en fiana ding ni a lutna lampuia hmang a chang loina dinga hmalakna a chang. Home Minister Mama Natunga chun Arunachal lutna han infrastructure tha a poimaw baka mipui himna ngai poimaw a chang thu a ti. Arunachal sunga check gate 30 ka tia in hai thil dan phal loi thil dang a lut loina dingin tha vaika en dikna kalpui thin a chang a ti. Minister chun state sunga himna an ngai poimaw a ti a. Police in dum loina sipna dingin police 3000 ka lak sap chu cabinet in a pom ta a chang a ti. Police station chei thatna kong harsatna an tong ti a ti suak a. Ram sunga harsatna an tong thin a tisa. Nagaland ramri depa i om Pumao Circle Police Station hom ma an buaina le hin chei tha thei loin a om a chang a ti. Christian hei laka buaina in tlung loi dingin Arambai Tenggol an hoi tir. National Socialist Council of Nagaland, Isak-Muivah NSCN-IM chun Manipur buaina chu an ngai ven mai a chang a ti. Meitei kal hlei luak pawl Arambai Tenggol chu Christian hei chunga kut om in hnelna in lang tir thin ni ri tharat thawna hmanga i thaw thin an chang a ti. National Council of Nagaland, Isak-Muivah NSCN-IM chun Manipur buaina chu an ngai ven mai thu a ti. Meitei kal hlei luak pawl Arambai Tenggol chu Christian hei chunga kut om in hnelna in lang tir thin ni ri tharat thawna hmanga i thaw thin an chang a ti. Makahi a chang leia hin Arambai Tenggol chu Christian hei laka buaina in tlung tir ta loi dingin NSCN-IM chun an cha a chang. Meitei ni Kuki-Zo hnam in kara buaina an tan an tengin NSCN-IM chun chang loin a thli thlai ret a chang a ti. Intina thil tlung dan chu ngai ven mai hum siala tan lam an nei loi thu a ti. A tuna ding hmuna chun buaina hi a tha tiang an her naw ti kin hoi a. Tual sunga kal hlei luak pawl Arambai Tenggol chun Christian hei chunga ti du dana ni ri tharat thawna an in tlung tir thin a chang. Ma pawl hin Christian hei an ngai thei fe naw a. An ngaituana ni an thil thaw a an lang suak a chang. Christian hei humhim chu NSCN mawphurna a chang an ti. Arambai Tenggol chungchang a ti sunzom tir a. An pawl chun khawtlang nun ni politics in vir in vel a thil thleng in velna dingin ri tharat thawna i hmang chu an ngik naw a chang a ti. Remna dalpu an chang tiin NSCN-IM chun a tarlang. NSCN-IM chun Arambai Tenggol chu Christian hei laka an lungril put hmanga ri in thleng dang in lam dingin a oi a chang a ti. Manipur sunga sakhaw hrang hrang zuipu hei in ngei taka an om chu an i oi chem a chang tiin an tarlang. Kachudharam police hei nat ni that Hmar tlangval in thum ka hei ruak chu a tuna an omna Silchar Medical College and Hospital mithiruak siana pindana la om la suak loi ding ni lanchan lak loi dingin Guwahati High Court chun thupek an sua. Hmar tlangval in thum ka hei thina thubuai hi von hin court chun ngaituana nei nawk a ti a. Court chun thu dang a om hma ka chu lanchan lak loi dingin Cachar district thu neipu hei a hril ta a chang. Assam police hei in an man hnungin Hmar tlangval in thum ka thina tong hei hi Lallungawi Hmar, Lalbiakkung Hmar, Joshua Lalrinsang hei an chang. A tuna July ni 17 han ringhlel om takan an thisaia i hmu an chang. Hmar tlangval thina reka in zom hin Siamthang Hmar, Lalthavel Hmar ni Lalchungnung Hmar hen Guwahati High Court a writ petition an the lut a. Guwahati High Court a roireltu hei chun sorkar aio a i ngir dan a hoi mi chu Assam police hei kuta in thoka postmortem report i la suak a, ma thubuai ngaituanawk a chang tika pe lut dingin an ti a. Ma court a thubuai intlungpu hei hin Hmar tlangval inthum ka hei hi state sorkar thupek a i that ngei an chang tiin thubuai an siam a. Postmortem hom hi Assam pu tienga mi doctor tho dingin ngenna an siam sa a chang. Thina tokpu insung hei hin July ni 17 han Lakhipur Police Station FIR an pek a. Thil tlung dan chipchiar vaika insui dingin ngenna an siam a. July ni 24 hom han Hmar Women Association ni Kuki Women Organisation for Human Right hin Hmar tlangval inthum ka i thina thubuai hi insui ngei dingin Supreme Court Judge kaihruai Special Investigation Team sorkar laipuin siam leler se tiin ngenna an siam sa a chang. Hmar tlangval inthum ka ringhlel om taka Assam Police hei kuta i thi, lungawi loina inlangtir ni, dan angka taka insui chiang inphuta, lungawi loina inlangtir a lam hrona an nei lai a video hi loi hang thlir rei. Justice! Lung inrual taka unau dangdang hai la lam hrona nei a ni. Jiribam District Borobekra a an michang in hoi lo hen an irot khaltak in khat ka an hal nok ta. Police hei ti dan chun ma thil hi Nilai ni zana i tlung a chang an ti. Tripura BJP in an chupui om loin Panchayat seat 4805 ka tia hnena an chang. Tripura State Election Commission, SEC chun Panchayat seat 4805 ka tia BJP chu an chupui om loin an tling ti an puang. Tripura hin Panchayat song inthum ka Gram Panchayat, Panchayat Samiti ni Zilla Parishad mipui aio inthlang dingin August ni 8 hin vote inthlak chang a ti. Gram Panchayat, Panchayat Samiti ni Zilla Parishad a hin seat 6889 ka om a, maka tia hin 4805 ka tia BJP chun an chupui om loin hnena an chang sai ta a chang. Gram Panchayat bik a seat om zat 6370 a seat 4550 a BJP in hnena an chang a. Mahi seat om zong zong atanga 71% vel a kai a chang. Election Commission SEC Secretary Asit Kumar Das a chun Gram Panchayat seat 1819 ka tia inthlangna nei chang a ti a ti. Maka tia hin 1809 ka tia BJP chun candidate an nei a chang ti a tarlang sa. BJP inrualpui Tripura Motha chun candidate 138 ka an nei ve sa. Panchayat Samiti a seat om zong zong chu 423 ka a chang a. BJP chun an chupui om loin seat 235 ka tia hnena an chang a. Mahi 55% a kai ti Das a chun a ti sa. Zilla Parishad a seat 116 om antangin BJP hin seat 20 ka tia hnena a chang ta ka. Seat 96 inthlangna nei dinga BJP chun candidate an sia sa ri ta a chang. Panchayat song inthum inthlang hnung chem a han BJP hin an chupui om loin 96% seat a hnena an loi chang ta a chang. Atun tuma ding chun maka hei hong i tarlang thiam chang sia la. Ma channel la subscribe lo hin ni loi subscribe pek nok ding ni. La like lo hin ni loi like pek thar nok dingin nin reng kan nangni ka hong som nok.